Willkommen zu einer neuen Folge des Mundarttreffs im Heimatverein Schafhausen. Der Weihnachtsesel. Et woor krek vör 42 Johr, veer sjreve 1905, oet de Bronsreuer Jägend bloos ene biestig kaue Wind. Moder hou de Pap un Erpel jet vreuger gekocht. De Vörstand van de Gesellschaft woor um half 9 aan Helmkes besteld, um ins te euverlegge, wat dan noe det Johr um Christmas vör e Theaterstök gespeeld zol weerde. Die Wöchter spreke hie e bietje angers es hie in Hare. Ich verzöök 't nog e bietje d'r oet te kriege. Hendrik, Mathese Joep, Karel, die zagte neet Karel, Karel, Nöl, Lodewig, Pierke un Nires, allemaole wore ze dao, denn ze hoole vöal van det Christmastheater. Nires, der Intendant, vong aan, det Johr mösche veer ins get gans aparts make, un telde op, wat al euveral op de Noberdörper gespeeld woort. Die Heldin von Transvaal, Wer melkt de Geet, Die Verlobung unterm Christbaum un wat och noch mieë. Et loog ene ganze Hoop Bükskes vör häöre un se kósse neet fertig weerde. Op eemol säd Treske, det geit later waal kómme. Ich gluif, det is get vör ós, det is get vör ós. Un hou e Bükske tösje, det hou der Titel Der Weihnachtsesel. Alles woor fats Vuur un Vlam. Et woor evel och graad zo geglök, denn de Treske hou och ene Esel. Wenn hae och get nits is, säd Nires, det zalle v'r waal mit häöm bedrieve. Noe woorte de Rolle verdeild. De Modder Goddes, Sinter Josep, der Hirte, die drie Keuninge, Herodes, der Engel un zo wiejer. Drie Aovende op de Waek woort gelaeze un zo ging et langsamsweg op Christmas aan. In der dredde Akt mós noe de Vlucht nao Ägypte gemaak weerde. Nires säd, det mót noe gans krek oetgevöörd weerde. Et mót langsamkes euver de Bühn gaon. Besónjers wo veer zo'ne loze Esel hant. Treske woor zo groeats wie eine Bessem, det ze ziene Esel die hoog Ier aandeej, det hae det kós speule. Achter de Bühn woor et waal get zier ing. Ever ze houwe Frits, zo heesde det Deer, doch nog ee Kier e kleen Stelke gemaak, wo Frits der ganse Daag veur Christmas installeerd woort. Et Nommedaags van der ieësjte Christdaag woor Generaalprobe. Un wo die Stel kaom, wie Frits nao Ägypte mós reize, nomme ze aan, det de loze Esel det waal kós. Zie woort oetgelaote. Zie woort oetgelaote. Also woort neet geüüb. Noe woor det der twiede Christmasaovend. Der Zaal woor aangesjtepe vol. Doch die Heutzoognommer woar oze Frits. Alles wol ens wiete, wie d'r sien Zaak maakde. Un zie woare ooch nit te kort komme, denn d'r Esel hau die Lü so aan 't Lache kräge, wie Nires, d'r Spielleiter, et sich nit gedrömp hau. Ehr mot immer verzeie, ich läs dat och de ieeschte Kier, wenn et nit ganz klingt, awwer ich gläuv, e bietje Wöchter in Slag han ich d'rbie. Ja, ja. Dingelingeling, et Stöck fung aan. Die twee ieeschte Akte gunge sehr goot. Un mennige in d'r Saal lepe de Trone üvver et Gesicht. Un nu kump Frits zie Glanzstöck. Unger d'r twiede Akt holde se häöm ut et Ställke un drieve häöm hörskes op en omgelaagde Schuurpoat. O jee, o jee, dat könt doch interessant zeen. Schräg nao de Bühn op ging. Dat Frits ooch gemekkelik noch nao Ägipte kós kómme. Die Modder Goddes mit hör pasteline Kindsje woort op Frits ziene Rögk gezat un zoog unger dat Plekske mit hör zievenpennings Gezichske, dat bin ich natürlich, ooch ummer zo net ut. Sint Josef hau ene Kaisermantel aan, wie fröher d'r aue Stüerempfänger op de Kamp ene aanhau. Ene aue Hoot van zie Bestevader hau hä ooch noch op. Hä hau zich ene Knappzak van en Köstik, van en Köstik, Kissenshoot, ne? En Köstik gemaakt. Ja. Mit en paar düchtige Siebnats Botteramme. Ja, dat woar also praktisch en Bestek, wat hä drach, richtig. E Stöck Brootwurst un ene Schabbe Klore för ungerwägs nao Ägipte. Óm d'r Book ene Reem mit e Steeoorlingslemmke, wie die Karteknippers. En Hensberg Zuus, ah, die Karteknippers en de Hensberg Zuugske, ja. Nu woar 't zo wied, Nieres in d'r Flüsterkaas winkde Sint Josef, d'r mit de Lien, wo d'r Esel dra vors woar, achter de dridde Tapetekuliss stóng, hä zoll kómme. Sint Josef reet un reet, mer Frits schott gee Oor doanao. Hä docht waal, wat zoll mer zo vreug, krekkendaags in de Kau nao Ägipte reise. Sint Josef hol mich al e Stöckske Zocker unger de Nas. Hol häöm al e Stöckske Zocker unger de Nas. 't Notzde nix. Doe gove sich van achter twieë aan 't werke. Ene mit ene Remmel, d'r angere mit Frits ziene Start. Ever Frits sloog d'r ene veur die Book, dat hä zich krömde, un d'r angere hau die lebendige Braunspröt zo vör ziene papiere Kraag un Üvverhömme gespritzt, also hau hä dän wahrscheinlich nao hinne aan vlieje late, dat 't wie ene Schottersplak langs häöm aaflepe. "Kóm ós toch ens helpe," reep Nieres nao de Saal rin. "Dat Bies mót toch nao Ägipte." En doe kaom die technische Nothilfe ut de Saal erut gekrope. "Dat zal toch ouch waal gelach zeen," zaet Nul un deej zich d'r Rock ut. Schlaag op Schlaag kreeg ze nu Frits mit en paar Remmele. Ever Frits deilde nao links un rechts de Kwitting ut. Un net de knap half laoge die al aan de Grond un krömde zich. Annebilke, zoe heesde die Modder Joddes, brook d'r kaue Schweet ut van Angs un ouch van de dämelike Eselchirurg, dae op die Bühn waor. Ze hool zich aan de oere van d'r Frits vaos. Op einmaol euvernaom Piere Teune 't commando. "Noe opgepas. Aan jidder poot eine man. Ich help van achter." Hae kreeg zich de stopnaol op hie, woe hae ummer zien kamisaol mit vaostsjtook, en commandeerde: "Eine, twieë, drie." Doe sjtook Frits mit die stopnaol van achter in 't zifferblaad. Ever roe. Nae. Ever noe, 't waor graad es wen ein foierzuile opstóng. D'r aesel jóng nao bove. Dit kreet wie in, Entschuldigung, in zien jóng jaore. Mit eine sprunk op de bühn en wil drie coulisse, en reet drie coulisse aaf. Annebilke vluucht mit zien pasteliene kindje door d'r hintergrond en lèk zich, en lèk mie doead es lebendig door. Dao teikende ze aaf. Sinter Jozef hou zich om jans zeker te joan ouch Jericho, nao Jericho, dao doorjemaak. Om zot in eine laege verkesstal. Op de bühn geit Frits pielrich en woor 't ieësjte vure en dan ouch d'r, wie die vörchte, neet die zouw bènne d'r start. D'r start op halfmast, dan dreet 'r zich om zien eigne akse en springk. Alles in eine ougenblik. Euver Nieres in d'r flüsterbach, euver de rampe mit 't sjteerollingslempke, euver Here en Veurstandsdösj nao d'r zaal eren. O wee, o wee, o wee. Die bühn woor noe jans laeg. Woor noe jans laeg. Frits loog in d'r zaal. O wee, o wee. En sjloog mit alle veer zien pöl wie bezaete om zich. 't Publikum krieët van lache, zoe wie ich. Kreskes Niere, Kreske, stuut Frits nog zaat het weeg in de rubbe. Nog zaat, also er war betrunken, in de rubbe und sagt mit in knorrige Stimme: "Du kannst doch kein Theater spielen. Het Stück war ut." Dat schöön Stückske, e Vöchter Platt, woort 1943 mit de Weihnachtsgröß an alle Soldate von de Bürgermeisterie Vöcht an de Front geschickt. Wer et geschriewe hät, wos man du neet. Aber ich muss sagen, ich bin mal froh, dass ich fertig habe.